Pak, yang perlu kita cari itu. Le usahakan kada pekku carana Allah mencintai kita. Pekku carana napojiki Puang Allah Ta'ala. Bagaimana caranya Allah ridha kepada kita? Karena kenapa? Nasaba iyako napojiki Puang Allah Ta'ala, maka Allah memberikan petunjuknya dan Allah akan membimbing kita. Apa yang kita bisa perbuat, Bu, Pak, tanpa adanya bimbingan dan tuntunan dan petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala? بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد. فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. صدق الله العلي العظيم. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, jamaah safari yang kami muliakan. Pada malam ini sepatutnya kita bersyukur. Kenapa? Nasaba napinrengi mopi adisingeng Puang Allah Ta'ala. Karena saya yakin seandainya kita sakit, ai, de' narulle mai itu. Nah, karena kesehatan yang diberikan Allah kepada kita semuanya perlu kita syukuri. Akan tetapi, Bu, Pak, hadirin yang kami muliakan, kesehatan itu perlu kita pahami bahwa de'na toli madising tauwe. Doe, de'na toli magala tauwe. Makanya dalam Al-Quran itu mengatakan, "ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون." Siapa yang dipanjangkan umurnya, itu akan dikembalikan kejadiannya seperti semula. Artinya, semakin lambat laun itu pede loyoki. Alena atau malebbita protokol le, lambat laun juga berkurang tuh. Lc toni, S.Pd. toni, M.Pd. tona, kemananni? Mega ladde basa digelar. Kenapa itu? Pasti itu sudah berkurang. Daya ingat. De'na wedding icawai karena memang seperti itu kodrat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'na wedding icawai karena seperti itu memang. De'na makko memangngi, toh? Makko memang itu tidak bisa dibantah. Itu tidak bisa dibantah, makko memangngi. Nah, karena itu, Bu, Pak, hadirin yang kami muliakan. Malam ini katanya malam terakhir orang safari di sini, tapi bukan berarti malam terakhir kita sholat, ya. Bukan malam terakhir kita berbuat kebaikan. Intinya, pekkoi carana, hadirin yang kami muliakan, kekuatan kita ini kita manfaatkan untuk meraih cinta dan kasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua yang perlu kita ingat, bahwa kita hadir di tempat ini nasaba napinrengiki sunge Puang Allah Ta'ala. Seandainya kita sudah mati, yakko tamaki ko masigie, yassumpajang tomi tu. Toh? Nah, inilah hadirin yang kami muliakan, kenyataan-kenyataan seperti inilah yang tidak bisa kita tolak dan kita tidak bisa bantah. Sebenarnya lambat laun itu selain fisik kita tambah lemah, tambah loyo, umur kita juga semakin berkurang. Nah, iya mani melo, Bu, Pak, illau, pekko carana nacappuriki deceng. Mangillauki ri Puang Allah Ta'ala husnul khotimah. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. Mudah-mudahan nacappuriki deceng. Yang jelasnya kita semuanya nanti pasti akan mati. أعمار أمتي ما بين ستين إلى سبعين وأقلهم من يجوز ذلك. Umuru'na ummaku antara 60 sampai 70, sedikit yang lewat itu. Jadi, salah satu tujuannya mati itu, meloki nawala Puang Allah Ta'ala, pura tajama ko lino. Jadi, takkalaki tuo, takkalaki magala, talai sara. Nipigau parentana Puangnge. Satu saat nanti, Pak, Bu, kalau kita sudah terbaring di rumah sakit, terbaring di rumah tidak bisa berbuat apa-apa, tapi waktutta kuat, waktutta malolo, rajiki pigau parentana Puangnge, insya Allah kita akan masih selalu mendapatkan, apa namanya, mendapatkan pahala walaupun kita tidak berbuat apa-apa. Itu innamal a'malu binniyat. Engka tau rajin lo massapari tappa malasa, maka itu insya Allah dia akan selalu mendapatkan pahala safari walaupun dia sakit. Kenapa? Karena niatnya. Nah, itulah dalam satu kisah ada dalam kitab Riyadus Shalihin. Pada waktu itu orang pergi berperang, saya tidak tahu perang apa itu ya, dalam kitab Riyadus Shalihin. Lo mammusu melawan orang-orang kafir yang memerangi Islam. Karena Islam itu tidak boleh memerangi orang, tidak boleh diganggu orang, tidak boleh dipaksakan itu Islam, kecuali dia diganggu, kan? Nah, dia diperangi, maka Islam melawan pada waktu itu. Maka orang-orang Islam pergi berperang melawan orang kafir. Tapi ada orang yang tidak pergi berperang, hadirin yang kami muliakan, dia tidak pergi berperang. Tapi kata Rasulullah, orang itu mendapatkan pahala jihad. Lolongeng to pahala pada tau orang berjihad e. Kenapa? Bisababin niat, nasaba niatna. Niatna nasabari. Maka dawe bendengngi magala, Kak. Ais, namanya to lo mammusu. Itu dapat pahala. Ada juga orang, hadirin yang kami muliakan, dia tidak berbuat apa-apa. Dia tidak berbuat apa-apa, tapi harus mati di dunia. Nah, itu ada kisahnya itu dalam kitab Riyadus Shalihin. Ada kisahnya dalam kitab Riyadus Shalihin itu. Ada orang yang mau menghancurkan Ka'bah. Nah, itu setelah sampai itu, apa namanya, yang mau menghancurkan Ka'bah di satu jalanan, Allah murka sama mereka. Semua yang melewati jalan itu, semuanya tenggelam, tertelan bumi. Nala maneng tsunami, likuifaksi ga asenna ro aga. Terbelah tanah itu, seluruh orang yang lewat di jalanan itu mati semua. Aisyah mengatakan, "Ya Rasulullah, kenapa bisa mati semua? Itu kan jalan poros toh, jalan poros Polman Sidrap lah, atau apalah, Pinrang Pare lah, toh. Itu kan jalan poros, tidak semua orang yang lewat di jalan itu mau merusak Ka'bah. Kenapa semuanya harus mati?" Nah, Rasulullah mengatakan nanti di akhirat dibangkitkan dan ditanya sesuai dengan niatnya melewati jalanan itu. To makanja, to maja le, wae pa mati maneng. Ero melo aitanani, makkada magi mulalo kuriko lalengngero kenro ko mellau. Ake memang elo mappasa, nalonsor tanae mate topa, ke tama ku suruga. Karena mati syahid, kan? Iko mi tosi kalau kega iko, mengka lalo ku ko lalengngero. Namissenni kan ketomi lo sulaing Ka'bah. Memang elo kantoro e. Tama to ku suruga. Maka iko mi kalau kega iko, mengka lo sulaing Ka'bah e tapi de polattu. Kede de, niat munasabari di pertama koronaka. Nah, jadi hadirin yang kami muliakan, marilah kita bersama-sama, Bu, Pak, di. Saya bukan merasa sok suci di hadapanta, tapi saya mengajak kepada kita semuanya pada loki mai. Bu, Pak, yang perlu kita cari itu. Le usahakan kada pekku carana Allah mencintai kita. Pekku carana napojiki Puang Allah Ta'ala. Bagaimana caranya Allah ridha kepada kita? Karena kenapa? Nasaba iyo ko napojiki Puang Allah Ta'ala, maka Allah memberikan petunjuknya dan Allah akan membimbing kita. Apa yang kita bisa perbuat, Bu, Pak, tanpa adanya bimbingan dan tuntunan dan petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala? Setidak-tidaknya lima kali sehari, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Kita menunjuk, minta kepada Allah diberikan jalan yang lurus, jalan yang benar. Jadi usahakangngi napojiki Puang Allah Ta'ala. Iya ko napojiki Puang Allah Ta'ala, hadirin, yang pasti Allah menuntun kita. Sekali lagi, apa yang kita bisa perbuat tanpa adanya tuntunan dari Allah, bantuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala? Itu yang pertama, di. Kemudian yang kedua, kalau kita disenangi oleh Allah, napojiki Puang Allah Ta'ala, pasti kita akan merasakan ketenangan dalam hidup kita. Apa napojiki Puang Allah Ta'ala? Iyami parellu makkoko, Bu, Pak, ipahangnge, makkada pekkui carana bare napojiki Puang Allah Ta'ala. Itu yang pertama, di, itu yang perlu. Bagaimana caranya Allah cinta kepada kita? Bagaimana caranya Allah supaya weddikki diberikan petunjuknya? Makanya yang pertama, kata Profesor Wahbah Suhaili, saya sudah sering sampaikan di mana-mana, banyak sekali ceramahku di YouTube itu. Apa kata Wahbah Suhaili? "Inna sirran najati fil hayati ihsanu silati billah." Rahasianya narekko meloki bahagia, maupa lino, maupa akhirat, meki natulu Puangnge, meki nasayangi Puangnge, ihsanu silati billah. Pakanjaki hubungatta siba Puang Allah Ta'ala. Iya ko makanja hubungatta siba Puang Allah Ta'ala, di mana pun kita berada, pasti Allah akan menuntun kita, membimbing kita. Pekko carana bare weddingngi makanja hubungatta siba Puang Allah Ta'ala? Itu, "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Selalu kita berpikir tentang masa depanta, di. Mana yang dimaksud masa depan? Masa depan itu sebenarnya kuburan. Masa depan sebenarnya umat-umat Islam itu adalah akhirat. Ini harus perlu tapikkiriki. Bagaimana akhiratta, Bu, Pak? Itu tapikkiriki. Siagani umuruta, 60 tahun, 50 tahun, na micawe ni tu tau muloi. Toh? Micawe ni muloi. Jadi makanya itu pada loki maine pakanjaki iman dan takwata kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iman dan takwa itu yang sangat-sangat perlu. Saya pernah, iyaro gurutta onroi magguru, iya ko pole Campalagia. Orang biasa-biasa ji, Pak, Bu, di. Tamma SD. Tamma SD. Toh? Sekarang dia menjadi pimpinan Ma'had Ali. Kalau Ma'had Ali itu pada ko pimpinan universitas di. Itu. Aga napodakka. Kami kalau makkutana ko alena. Makkada aja na mega curita. Siddi balo pasangku. "In tattaqullaha yaj'al lakum furqana." Iya ku mitauku ri Puang Allah Ta'ala, Allah akan menuntun kamu bagaimana caranya kamu menjadi orang baik. Aja na, tidak usah terlalu banyak retorika dan lain sebagainya. Iyaro pasanna ko iya. "In tattaqullaha yaj'al lakum furqana." Kalau Allah mitauku ri Puang Allah Ta'ala, Allah akan memberikan petunjuknya sehingga mata batinta ini bisa melihat. Satu bulan yang lalu, iyaro anakku, sudah sering saya singgung ini. Anakku meloka patamai pesantrengnge mabbaca kitta gondolo. Saya kirim fotoi. Baru saya kirim itu fotonya ke Mesir. Ada dosen saya di Mesir itu namanya Profesor Doktor Muhammad Al-Jibali, dia ahli tafsir Al-Quran. Lo kiringengi. Makkadaka, "Illolongengi anakku, mudah-mudahan weddikki pada-pada." Ahli tafsir, to? Gelar profesor doktor. Aga napauanga? Pasanna, "Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida." Iya ko melo ko makanja anakmu, itau ko ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro pasanna ko iya to. Iya ko engka gaga melo mujama, innamal a'malu binniyat, pakanjaki niata. Bukan katanya ko sum'ah, bukan kamu riya. Bukan. Itu intinya napodakka di. Jadi aga mupa meloka pada podakki pada loki mai. Ih, kupangajari aleku, pangajari tokki. Degaga laing akkatta bare salamaki lino pada napojiki Puang Allah Ta'ala. Iya. Ayat, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Iyaro, Bu, Pak, heranga to. Kenapa ketika Allah memerintahkan kita berpuasa, makkadami wassilena, "La'allakum tattaqun," agar kamu bertakwa. Toh? Kenapa Allah tidak mengatakan, "La'allakum tadkhulunal jannah," berarti tama ke surga? Wahai orang-orang yang beriman, telah diwajibkan kepada kamu berpuasa sebagaimana umat-umat terdahulu. "La'allakum tattaqun," apa natijahnya, apa hasilnya? Supaya kita menjadi orang bertakwa. Makkadaka magi ro na de' natama suruga, di. Upikkiriki, upikkiriki, bakal ka engka toje tongenna gagae. Apa iya ko suruga napau Puang Allah Ta'ala ko mappuasa ko tama suruga, berarti ro puasa itu manfaatnya cuma akhirat. Padahal puasa itu manfaatnya dunia, akhirat. Coba gare. Itu tadi ayat yang saya baca ya. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, aga ritella bertakwa? Mitauki ri Puang Allah Ta'ala, yaj'al lahu makhraja. Allah akan memberikan jalan keluar setiap problem persoalan yang kita hadapi. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Dan Allah akan memberikan rezeki yang tidak disangka-sangka. Hadirin yang kami muliakan, ayat 2 dengan ayat 3. Di mana ayat ini tinggal? Di mana ayat ini tinggal? 114 surah dalam Al-Quran, 30 juz, 6666 ayat. Ternyata ayat 2 dan 3 ini nataruh Puang Allah Ta'ala dalam surah At-Talaq. Dalam surah At-Talaq. Makanya ahli tafsir mengatakan, kenapa Allah menyimpan ayat 2 dan 3 dalam surah At-Talaq? Anda tahu apa yang dimaksud dengan talak? Talak itu bercerai. Ko sitella. Toh? Apa artinya ayat ini? Allah ingin memberitahukan kepada kita semuanya bahwa kalau kita menghadapi problem rumah tangga, problem apapun dalam rumah tangga kita, kalau kita bertakwa kepada Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah akan memberikan jalan keluarnya. Jadi pada loki mebu patu pada mitau ri Puang Allah Ta'ala di. Pada loki meto pada mitau ri Puang Allah Ta'ala, pigo parentana. Tidak ada ji pada-pada menemuki atanna Puang Allah Ta'ala. Oh, saya juga hamba Allah. Kita punya dosa, kita punya kesalahan. Mari kita bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada orang yang sempurna di dunia ini. Nabitta bawa dega salanna. Oh, nasengngi gurutta. Ya ko tobako, insya Allah naddampengko Puang Allah Ta'ala. Idi manengngi. Podakka langsung. Makkedemi napakalabbiki tu, de mi disseng kekuranganmu, ko disseng kekuranganmu, paja nahargai tau. Podangnga gurutta makkuaro to. Ya makanya kita harus bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya kita bisa meraih cinta dan kasihnya. Jadi makkoro Bu Pali, usahakangngi pekko carana natuluki Puang Allah Ta'ala. Nah, dengan cara pagandaki teppeta. Kemudian yang kedua, bare napojiki Puang Allah Ta'ala, massumpajaki. Massumpajaki. Wasta'inu bis sabri was shalah. Assumpajaki to. Assumpajaki, inilah tujuannya ada safari begini, tujuannya ada safari itu kita saling mengajak, bare pada natuluki Puang Allah Ta'ala. Dengan sholat, Allah akan menolong kita dengan catatan, pada loki mene ya guru bagaimana cara sholat yang baik. Waktu sepengajian Pak Haji di, itu yang pertanyakan. Biasa kalau pingsan ya gaji imamnya kan. Jadi gaga maju sili. Makanya seorang imam itu harus kita tahu itu. Ketika tentang sholat, sumpajaki, irisseng bettuanna, akkattana ya kita baca, insya Allah kita akan, apa namanya, mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian selanjutnya, selalu ki berzikir supaya jangan ki diganggu oleh Allah, oleh setan. Nah, kemarin Pak Haji, ko nda salah, bertanya di Masjid Rahma ya, tentang itu, apa kemarin itu? Ah, ternyata memang itu, apa, bismillahi itu membuka baju toh. Ah, diriwayatkan oleh Ibnu Sunni, yang kita, apa namanya, tanyakan itu ada memang, tapi hadisnya doif. Yang paling sahih katanya, ya ko ibukkai bajutta, mabbismillahki. Apa ya Bu, Pak, ko tamaki WC to? Ne bukka pakeatta tu, bukka mana pakeatta? Nita lo jota itu ke sana setannya. Tapi kalau kita membaca bismillah, maka itu matanya setan tertutup. De nita uratta. Nah, itulah jawabannya. Nah, nanti kita akan perdalam lagi nanti. Oleh Masjid Rahma, Pak Haji pura tanaika aro toh. Nah, saya ingat itu, Kak Matu pi. Nah, memang seperti itu. Nah, memang kita sebagai pelajar itu tidak bisa ki sok hebat itu. Kalau kita tidak tahu, jangan mengatakan, jangan asbun, bahaya, pertanggungjawabannya luar biasa. Nah, saya sudah cari itu, ada saya dapat, oh seperti ini. Nah, tapi yang jadi kita harus mengatakan setiap kita umpamanya makuttuki lo masigie, makuttuki mappigau deceng, makkadaki a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Insya Allah kita akan ditolong oleh Allah. Itu karena ada setan itu. Nah, kemudian selanjutnya sarekkuammengi natulungi Puang Allah Ta'ala itu selalu ki berzikir. Nah, zikir ki terutama bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis samai wa huwa samiul alim. Seperti itu yang kita baca. Nah, zikir, ada yang bertanya sama saya. Sudah pernah saya singgung. Angka to tanaika to. Makkada, ustaz, angka mupa gaji ro nasa cawe Ayatul Kursi ku tu mita setan. No. Saya pernah katanya melihat itu perempuan berambut panjang. Yaro kapa nasengngi te kuntilanak to. Saya sudah membaca Ayatul Kursi, kenapa sih itu tidak lari? To. Ayatul Kursi nana selalu baca, magi nasa de'na lari ro gagairo. Berarti engka upaka Ayatul Kursi? Makkada angka, makkada paringerrangi ri Puang Allah Ta'ala. Dalam artian aja tasengngi Ayatul Kursi mappabati, tapi Puang Allah Ta'ala mappabati. Illauki ri Puang Allah Ta'ala, auzubillah, eh Puang, aja kasi' naganggu ka setan, baru kita baca Ayatul Kursi, insya Allah itu akan hilang. Aja tabaca bage Ayatul Kursi, tallupe Puang Allah Ta'ala, pa tania tu Ayatul Kursi mappalanya setan. Puang Allah Ta'ala. Itu cuma saba' mi tu. Saba' itu. Puang Allah Ta'ala. Nah, ini harus dega cawi ro. Ingerrang Puang Allah Ta'ala. Ah, kemudian selanjutnya sarekkuammengi natulungi Puang Allah Ta'ala, Bu, Pak, selalu ki berdoa. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Millau tulungi sarekkuammengi weddingi sikuruki pappenyamenna Puangnge. Millau tulungi sarekkuammengi wedding tolingarra Puangnge, a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Millau tulu tokki sarekkuammengi pikkuni carana makanja pakkasiwiatta. Ku makanjani sukkuruta, wa syukrika wa husni, makanja toni pakkasiwiatta paringaratta ri Puangnge, insya Allah dimanapun kita berada pasti kita akan mendapatkan ketenangan dan kebahagiaan. Karena kenapa? Allah selalu menolong kita dan Allah mencintai kita. Nah, kemudian selanjutnya barek napojiki Puang Allah Ta'ala, Bu, Pak, itu taperhatikangi anreta. Aga seng anreta mi perhatikan, jangan cuma lezatnya makanan yang kita perhatikan. Jangan cuma vitaminnya, jangan cuma karbohidratnya, jangan proteinnya, tapi perhatikan itu halal haramnya. Itu yang jadi masalah. Apa itu ku tuli tu manre anu haram le mapettang ati. Sehingga apa yang terjadi? Mapettang ati sini tu malebbi kumana kan kita sulit untuk mendapatkan hidayah. Sehingga aga anu maja yasengi makanja, anu makanja yasengi maja. Itulah sehingga biasa orang malas beribadah. Ku tuli manre ki anu haram. Nah, kalau tuli manre anu haram, masessani lino, masessa tokki matu akhirat. Coba apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi. Setiap daging yang tumbuh dari makanan yang haram, tidak ada lain pembersihnya kecuali api neraka. Nah, inilah yang perlu, Bu, Pak, kita pikirkan, dih. Apa yang saya sampaikan ini sulit itu. Tapi ko natuluki Puang Allah Ta'ala, tuli ngerrangi Puang, insya Allah kita akan mendapatkan pertolongannya. Nah, jadi intinya, saba' micawe isse, tamalalo ni kapang isse tu. Nah, intinya, ha? Hah? Tamani rottu kapang e, manu pami kajang. Hah? Itu apa bajang? Ah, jadi itu, iya, ko napojiki Puang Allah Ta'ala, Bu, selain kita mendapatkan pertolongan, Allah juga menjaga kita dari mara bahaya. Nih, iya, ko napojiki Puang Allah Ta'ala, Allah akan menjaga kita dari bahaya. Tapi bukan berarti kita tidak sakit. Bukan berarti kita tidak menerima ujian dan tantangan, pasti. Justru pede napojiki Puang Allah Ta'ala tu pede materrei pakkuaga senna, paccobana. Malasaki, hadirin yang kami muliakan, maperriki, nanre balawo aseta, itu adalah, walaupun itu adalah bahaya, walaupun itu musibah, tapi justru musibah itulah yang dapat mengantar kita diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyatu ko engka tau malasa, Bu, Pak, na makanja' sipa'na, aja tamakkada magi pale iyaro makanja'mo sipa'na napallasang. Engka ro parinungnge, engka pamabo'e, passobisi, de'jiga marigaga. Magi pale ro lolimo massapari maneng paddileng uttuna? Magi pale ro lolimo massapari maneng gaga binna? Engka ro tu de' nengka nassempajang, de' nengka nappuasa. Jangan. Kalau ada orang yang seperti itu, Bu, Pak, napigau' maneng gaga nattengngi Puang Allah Ta'ala, napigau' maneng gaga nattengngi Puang Allah Ta'ala, napede' mega mi dui, napede' maningka' mi jama-jamanna, itu adalah istidraj namanya. Apa artinya istidraj? Azab yang tertunda. Melo pajinnaiko Puang Allah Ta'ala, tapi podang kada pigau' moi, lisu pu matu lo pajinnaiko. Pigau' moi, lo pajinnaiko matu. Pada ana'ta kubatta to, lo makumbo, lisu pu matu lo pajinnaiko. Seperti itu ya. Jadi inilah yang paling kita khawatirkan, itu istidraj. Nah, jadi iya ko makanja' mui, Bu, Pak, carata pigau'i parentana Puangnge, natujuki musibah, natujuki abala, justru itu, Bu, Pak, akan menjadi jalan untuk mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masa maderring upau to, makkada orang yang tidak pernah sakit itu justru itu tidak baik. Ya, ko engka tau de' nengka namalasa sisemmo nappa mate, me patama neraka itu. Iya. Me patama neraka itu. Makanya Nabitta, "Man yuridillahu bihi khairan yusib minhu." Nigi-nigi nakkeloreng Puang Allah Ta'ala mancaji tau deceng, mancaji tau salama, pasti dia diuji. Salah satu ujiannya adalah penyakit. Kemudian, hadirin yang kami muliakan, termasuk manfaatnya itu, kalau kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu akan mendatangkan keberkahan hidup. Mendatangkan keberkahan hidup, mabbarakkai, Bu, Pak, umurta singkat, tapi ternyata, Bu, Pak, mabbarakkai, nassabari natuttama suruga pammasena matu Puang Allah Ta'ala. Nah, iyanatu bare mabbarakkai, Bu, Pak, ko engka tajama, aja tallupai mabbismillah. Selaluki membaca bismillah. Selaluki membaca bismillah. Pekko yaseng mabbismillahki, ya ko jama-jama tuju, jama-jama makanja' tajama, tuli mabbismillahki. Kenapa bismillah itu? Pada, apa, aga memang keutamaannya bismillah? Salah satu keutamaannya bismillah itu, ko makkadaki bismillahirrahmanirrahim, itu kita minta tolong, kemudian bertawakal kepada Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Nah, insya Allah natulungngi Puang Allah Ta'ala, napabbarakka toni kehidupatta. Pada itu anrewe tu, iya ko manreki, Bu, Pak, de' tabbismillah, lennye barakka itu. Lennye barakkae. Jadi makanya, iya ko de' tu mabbismillah tu manre, lennye barakkae. Iya ko lennye barakkae, berarti lasa mani monro. Nah, itulah itu, hadirin yang kami muliakan. Jadi, lupa walai kesimpulan dalam ceramah saya ini. Apa malam terakhir ini kata gurutta, Pak Doktor mungkin mau naik. Ini tentunya kesimpulan dalam ceramah ini. Pada loki mebu padi, pada yakkaresoiwi aleta, ada nanti makkaresoiki, bare napojiki Puang Allah Ta'ala. Pada yakkaresoiwi aleta, kita berusaha semenjak masih napas ada dalam tubuh, semenjak makkita mopi, marengkalinga mopi, pada loki menatu berusaha, pekko carana napojiki Puang Allah Ta'ala. Tumeki napuji Puang Allah Ta'ala, parengkalingatta, pakkitatta, limatta, semuanya ini itu lillahi ta'ala, berbuat karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, termotivasi karena Allah, melaksanakan karena Allah, meninggalkan karena Allah sesuatu, maka insya Allah, di mana pun kita berada, insya Allah pasti kita akan mendapatkan ketenangan hidup, kebahagiaan hidup, karena memang agama Islam diturunkan untuk menyelamatkan orang, diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk membimbing manusia supaya bahagia dunia, bahagia akhirat, selamat dunia, selamat akhirat, insya Allah Ta'ala. Inilah sekira apa yang sempat saya sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.